بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جی ناظرین، تساں ڈیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ تہاڈی آواز، میڈی آواز، پورے سرائیکستان دی آواز، ہر مظلوم دی آواز، ہر مزدور دی آواز، ہر کسان دی آواز۔ اور ناظرین، میں ہاں تہاڈا اپنا خادم رضوان حسین۔ اور ناظرین، جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ اساں مختلف ایشو دے اتے پروگرام گھن کے حاضر تھینے ہیں، لیکن اج دا جیہڑا ساڈا پروگرام ہے، ایہ اوں طبقے واسطے ہے کہ جیہڑا طبقہ اگر کہیں وی خطے دے وچ نہ ہووے، او خطہ نئیں چل سکدا۔ اوں کوں آہدن مزدور۔ مزدور، مطلب، کہیں وی جگہ دا مزدور ہووے، کہیں وی شعبے دا مزدور ہووے، مزدور تے مزدور ہی ہوندا ہے۔ مزدور توں بغیر ساڈا کوئی وی ایسا کم نئیں جیہڑا مکمل تھی سکے۔ اور اوں حوالے دے نال اساں گال کریسوں، ساڈے نال موجود ہن جناب محمد عاشق بھٹہ صاحب، جیہڑے کہ جنوبی پنجاب دے صدر ہن مزدوراں دے، اور ہمیشہ مزدوراں دی آواز اٹھیندے ہن، ہمیشہ مزدوراں دی گال کریندے ہن۔ ناظرین، ایہ وی کہیں کہیں شخص دا کم ہوندا ہے کہ غریباں دی آواز اٹھاونا، ورنہ اج تے ہر شخص اوندی آواز اٹھیندا ہے جتھوں کجھ حاصل تھیوے، لیکن مزدوراں دی آواز اٹھاون دے وچ بیا تے کجھ نہیں حاصل تھیندا، دلی سکون ضرور ملدا ہے، دنیا اور آخرت بڑی خوبصورت تھیندی ہے۔ اور اساں انہاں نال گفتگو کریسوں۔ سب توں پہلے تے اساں انہاں کوں ویلکم آکھسوں، ست بسم اللہ، جی آیاں کوں، سجن آون اکھیں ٹھرن۔ اج او جھوک ٹی وی دی زینت بنن اور انہاں نال گال بات کرینے ہیں، انہاں کول جاندے ہیں کہ جیہڑا سفر ہے تہاڈا کیسا گزردا پئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیوے؟ میں بالکل ٹھیک ہاں سائیں، اور دعا گو ہاں کہ اللہ کرے میرے وسیب دا ایہ جھوک ٹی وی سدا ہسدا تے وسدا راہوے تے مظلوماں دی آواز کوں ہمیشہ بلند کریندا راہوے۔ سر، اساں تہاڈے وی شکر گزار ہیسے کہ تساں اپنے قیمتی وقت چوں ٹائم کڈھا اور ساڈے جھوک ٹی وی دی زینت بنے۔ باقی جھوک ٹی وی تہاڈے نال خوبصورت لگدا ہے، تہاڈا چینل ہے۔ اچھا سر، اساں گال کریسوں، ایں ٹائم موجودہ جیہڑا مزدور دا مسائل ہے، او انتہائی مشکلات دے وچ ہے۔ ہر شعبہ جات دے وچ تنخواہاں ودھیاں، ہر جگہ دے اُتے سہولتاں ملیاں، لیکن ساڈا مزدور جیہڑا ہے، او ہمیشہ دی طرح اج وی اوویں پریشان حال ہے۔ بالکل ٹھیک آہدے پئے وے، مزدور یقیناً پریشان ہے۔ موجودہ حکومت دے دور اچ جتھاں مہنگائی اچ اضافہ تھئے، بے روزگاری اچ اضافہ تھئے، کارخانے بند تھئے، اتھاں ہک مزدور دی نئیں، عام شہری دی وی معاشی حالت بدتر تھی گئی ہے۔ پاکستان دی معیشت اوں ویلے تک ترقی کر نہیں سکدی جب تک کارخانے دی چمنی چوں دھواں نہ نکلسی، اور جیں ویلے کارخانے دی چمنی چوں دھواں نکلسی، اوں ویلے مزدور کوں روزگار ملسی، اوں ویلے پاکستان دی معیشت مضبوط تھیسی، پاکستان ترقی کریسی، اوں ترقی دے ثمرات توں مزدور فائدہ چیسن۔ میں ایہ گال اپنے سرائیکی وسیب دے لوکاں نال خاص طور تے کرنا چاہنا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کوں ایہ کریڈٹ ویندے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے مزدوراں واسطے ورکر ویلفیئر فنڈ بنایا، ورکر ویلفیئر فنڈ وچوں ورکر ویلفیئر سکول بنائے، ورکر ویلفیئر فنڈ وچوں مزدور دی بیٹی دی شادی واسطے میرج گرانٹ دا قانون بنایا، مزدور دی ڈیتھ دے اُتے، اوندی وفات پا ونجن دے اُتے ڈیتھ گرانٹ جیہڑا ہے، او سکیم دا اجرا کیتا۔ میرے مزدور دے بال، میرے بال، ایں وسیب دے بال، پورے پاکستان دے مزدوراں دے بال، جنہاں کوں تعلیم حاصل کرن واسطے ٹیلنٹ سکالرشپ جئی سکیم کوں انٹروڈیوس کرایا۔ ایہ تمام قوانین پیپلز پارٹی نے بنائے۔ اتھاں نئیں کیتا، ایہو کجھ نئیں کیتا کہ تنخواہاں ودھائیاں۔ نئیں، نئیں، نئیں۔ ہر کارخانے چ، کوئی کارخانہ دار اگر اپنی بیلنس شیٹ چ 100 روپیہ پرافٹ ڈکھیسی، تاں اوندے چ پاکستان پیپلز پارٹی دے بنائے ہوئے قانون دے مطابق 5 روپے اوں کارخانے چ کم کرن آلے مزدور دے ہوسن۔ اور ہوں فنڈ چوں ورکر ویلفیئر فنڈ قائم تھیا، ورکر ویلفیئر سکول قائم تھئے، ورکراں واسطے رہائشی سکیماں بنایاں گیاں۔ ایہ سارا لیکن بھٹہ صاحب، ہک بڑی بدقسمتی دی گال ہے کہ کراچی دا مزدور ہووے، اسلام آباد دا مزدور ہووے، لاہور دا مزدور ہووے، اُتھاں لوگاں کوں جیڑھیاں سہولتاں ملدیاں ہن، ساڈے ایں وسیب دا جیڑھا مزدور ہے، حالانکہ بیسیکلی پورے پاکستان دے وچ سرائیکی وسیب دا بندہ ہی ہے جیڑھا مزدوری کھڑا کریندا ہے، کیونکہ اِتھاں اتنی کُ غربت ہے۔ لیکن سرائیکی وسیب دے وچ اج لوگ اپنیاں اعضاواں ویچن تے آ گئے ہن، اج لوگ خودکشیاں کریندے پئے۔ تساں دیکھو کہ حالات دیکھو کہ ایں ٹائم جرائم، کرائم کیوں ودھدا پئے؟ اوندی وجہ ہے کہ ہک ٹائم دی روٹی۔ تساں یقین منو، جس ٹائم بندہ پریس کلب دے سامنے یا اِتھاں ملتان دے وچ مختلف جگہ دے اُتے بندہ چارٹ دے اُتے لکھیا ہویا اے دیدے کہ ہم ایک ٹائم کے کھانے سے مجبور ہیں، ہمیں ایک ٹائم کی روٹی چاہیے۔ کیا آیا کہ ہر آون والی حکومت مزدور، کیونکہ مزدور ساڈی ریڑھ دی ہڈی ہے سر، مزدور ہک ایسا، مزدور ہی تے ہے جنہے مہر لاونی ہے، مزدور ہی تے ہے جنہے ووٹ پاونا ہے۔ کیا ہر آون والی حکومت، پی ٹی آئی نے بڑے سارے مطلب لالی پاپ دکھائے سرائیکی وسیب دے لوگاں کوں، 100 دیہاڑے سرائیکی صوبے دا قیام، گھر، مطلب تمام دے تمام او یو ٹرن، یو ٹرن، یو ٹرن۔ یعنی ایندے وچ تساں کیا سمجھدے وے کہ اساں اپنے قیمتی جاناں ضائع کریندے پئے ہیں؟ تساں کیا آکھسو ایں بارے چ؟ میں ایں بارے چ صرف ایہ آکھساں کہ جب تک موجودہ حکومت سٹیک ہولڈرز دے نال مشاورت نہ کریسی، یعنی مزدور دے نال مشاورت نہ کریسی، صنعت کار، آجر، اجیر اور گورنمنٹ دے نمائندگان کوں کٹھا نہ ملیسی، جیکوں اساں آدھے ہیں اپنا سہ فریقی لیبر کانفرنس۔ جب تک سہ فریقی لیبر کانفرنس دی سفارشات دے اُتے لیبر پالیسی نہ بنائی ویسی، اوں ویلے تک لیبر دی حالت انتہائی ناگفتہ بہ راہسی۔ اوں ویلے تک پریشانیاں ودھدیاں راہسن۔ میں جھوک ٹی وی دے حوالے نال حکمرانیں کوں ایہ آدھاں کہ فوری طور تے پورے پاکستان واسطے لیبر پالیسی دا اجرا کیتا ونجے اور لیبر پالیسی سہ فریقی لیبر کانفرنس دی سفارشات دی روشنی وچ مرتب کیتی ونجے۔ سرائیکی وسیب وچ کوئی ٹیکس فری زون، انڈسٹریل زون قائم نہیں کیتا گیا۔ جتھاں کہ ٹیکس فری انڈسٹریل زون بنائے ویندن، اُتھاں کہ انڈسٹری کوں فروغ ملدے، صنعت لگدی ہے۔ سرائیکی وسیب وچ تاں انڈسٹری بند تھئی ہے، جیندی وجہ نال بے روزگاری ودھی ہے، جیندی وجہ نال کرائمز ودھن، جیندی وجہ نال پریشانی ودھی ہے، جیندی وجہ نال عصمت فروشی اور کرپشن اور چوری ڈکیتی، چوری ڈکیتی، مختلف وارداتاں چ اضافہ تھئے۔ ایندا تمام تر ذمہ داری او جیڑھا ہے گورنمنٹ پاکستان، گورنمنٹ پنجاب دی ہے، موجودہ حکومت دی ہے، اور اے انہاں دی، موجودہ حکومت دی نااہلی ہے کہ اے اپنے آپ کوں عقل کل سمجھدن اور تمام سٹیک ہولڈرز کوں نظر انداز کریندن۔ جب تک مشاورتی عمل شروع نہ تھیسی، اوں ویلے تک پاکستان کہیں وی شعبے چ ترقی نہیں کر سکدا۔ بھٹہ صاحب، آخری ڈو گالھیں جناب نال کریساں۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ سرائیکی وسیب دا علیحدہ صوبہ بنن دے نال ساڈے کوئی مسئلے حل تھی سکدے ہن؟ بڑی خوبصورت گال کیتی اے سئیں تساں۔ سرائیکی صوبہ ساڈی بیسک، سرائیکی وسیب وچ راہون والے تمام لوگاں دی، کوئی وی زبان بولیندے، ساریاں دی ساڈی ایہ ڈیمانڈ ہے کہ سرائیکی صوبہ ساڈی ضرورت ہے۔ اگر ساکوں سرائیکی صوبہ بنا دیسن، میں سمجھداں سرائیکی وسیب دے لوگاں دی ترقی دا عمل شروع تھی ویسی، انہاں دے وچ خوشحالی آ ویسی، انہاں دی غربت وچ کمی تھی ویسی، انہاں دے روزگار دے مواقع ودھ ویسن۔ ایں واسطے موجودہ حکومت جیڑھی سرائیکی صوبے دے نعرے لاون والے پولیٹیشن ایں حکومت دے بیساکھیاں بنن اور ایں حکومت کوں قائم کرنے وچ انہاں نے کردار ادا کیتے، اے شاید انہاں دی وی ذمہ داری ہے کہ موجودہ حکومت کوں اے گال تے مجبور کرن کہ فی الفور سرائیکی صوبے دا قیام بناون۔ باقی سرائیکی سیکریٹریٹ بنا دیونا، فلاں کر دیونا، اے جسٹ عمران خان صاحب دی تے بزدار صاحب دی بددیانتی دے اُتے مبنی سٹیٹمنٹ ہن، لولی پوپ اے، ایندے علاوہ کجھ وی کائنی۔ یعنی ایندا مطلب اے کہ سیکریٹریٹ بنا ڈیون دی مثال اساں ایویں ڈیسوں کہ ہک بندے کوں ہک روٹی دی بکھ ہے، تساں اوکوں ڈو گراں روٹی دے ڈیندے وے تے اوکوں آہدے وے، ایکوں کھا تے بھاویں ایکوں ڈیکھ۔ سیکریٹریٹ ساڈا مقصد نئیں، سیکریٹریٹ ساڈی ضرورت نئیں۔ تے میں آخری ڈو گالھیں جناب نال کریساں، کیونکہ جناب دے نال وی بڑے خوبصورت چہرے ودن، میں چاہندا پیاں کہ میں فائدہ چاواں، اج جھوک دی زینت بنن، انہاں کول وی جانسوں جھوک دی نمائندگی دے حوالے نال۔ اچھا سر، جیہڑی تہاڈی، مطلب تساں جیہڑے مزدوراں واسطے جیہڑی سہولتاں ڈیندے پئے وے، میں چاہساں کہ کیونکہ کافی سارے ایسے لوگ ہن، ساڈی سب توں وڈی تے گال ہے کہ ساڈی بدقسمتی اے ہے کہ اساں کوئی وی ساڈا شعبہ ہے جیہڑا اتھاں صحیح طریقے نال کم کریندا پئے، اساں اپنی اویئرنس نئیں ڈے سکدے، اساں اپنا پیغام نئیں پہنچا سکدے، کیونکہ ہر شخص پڑھا لکھا کائنی، ہر شخص کولوں سہولت کائنی۔ تہاڈا جیہڑا تساں جیہڑی ایں ٹائم بہت بہت بڑا کم کریندے پئے، بلکہ میں جناب دی عظمت کوں سلوٹ پیش کریساں کہ تساں انہاں لوگاں دی آواز بنے وے جیہڑے لوگ 400، 500، 1000 روپے دے دیہاڑی دے مزدور ہن، جنہاں کولوں کوئی کرپشن دی امید نئیں کیتی ونج سکدی کہ تساں انہاں دے کول کیا گھندے ہوسو۔ یقیناً تساں تے اپنا گھر بار، تن من لٹائی بیٹھے ہوسو۔ تساں مطلب جیہڑا کم کریندے پئے وے، میں ذرا چاہساں کہ ساڈے ناظرین کوں ڈسیسو کہ اگر کوئی لوگ تہاڈے تک آونا چاہندے ہن یا تساں انہاں دے کیا کم آ سکدے ہو؟ ڈیکھو، میری پیپلز لیبر بیورو جنوبی پنجاب سرائیکی وسیب دی او تنظیم ہے، پیپلز پارٹی دی، جیہڑی تنظیم نے مزدوراں واسطے اویئرنس دے علاوہ مزدوراں دے حقوق واسطے عملی جدوجہد وی کیتی ہے اور انہاں کوں منظم کیتے، انہاں دے کم دی جگہ تے انہاں کوں منظم کر کے انہاں دیاں قانون دے مطابق یونین دی تشکیل واسطے کوشش کیتی ہے۔ اج میں تہاڈے چینل دے کول آ کے وسیب دے لوگاں کوں ہک پیغام ڈیساں کہ جب تک قوانین دے اتے عمل درآمد موجودہ حکومت نہ کرویسی، ساڈی پسماندگی، ساڈی غربت، ساڈی جہالت، ساڈے نال زیادتی اے جاری رہسی۔ ایں زیادتی دا اگر ادراک کرنے تاں موجود قوانین دے اتے، لیبر لاز دے اتے عمل درآمد کوں یقینی بنایا ونجے۔ اور اے میں سمجھداں 18ویں آئینی ترمیم دے بعد لیبر دا ایشو صوبائی ایشو ہے، اور میرے وزیر اعلیٰ پنجاب دی اے قانونی اخلاقی ذمہ داری ہے کہ او مزدور طبقے واسطے موجود قوانین دے اتے فی الفور عمل درآمد کوں یقینی بنواون۔ جی بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ آخری گال جناب نال کریساں، میں جناب دا ول ہک دفعہ شکر گزار ہاں۔ تے جی ناظرین، جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، ساڈے خطے دے وچ رہن والے لوگ، ساڈے خطے چ بولیاں ونجن والی زباناں، او بے شک پنجابی ہووے، پشتو ہووے، بلوچی ہووے، سرائیکی ہووے، کوئی وی زبان تساں بولیندے وے، او تہاڈی اپنی زبان ہے۔ اور جھوک ٹی وی سارے لوگاں دا مشترکہ چینل ہے۔ بھٹہ صاحب، جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، مظلوم دی آواز ہے، مزدور دی آواز ہے، کسان دی آواز ہے۔ جھوک ٹی وی جیہڑا کردار ادا کریندا پئے سرائیکی وسیب اچ، پورے پاکستان دے وچ الحمدللہ ایں ٹائم اساں ساڈی کوشش ہے، اساں نمائندگی کریندے پئے ہیں۔ تساں کیا سمجھدے وے؟ اور تساں اج تک جو کجھ جھوک ٹی وی دے بارے چ ڈٹھا ہے، سنا ہے، ساڈے ناظرین کوں ضرور ڈسیسو۔ میں جھوک ٹی وی دے بارے چ صرف ہک گال آکھنا چاہساں کہ جھوک ٹی وی نے سرائیکی وسیب دے تمام پسماندہ لوگوں واسطے، جیہڑے اپنا نظر انداز طبقات ہن، انہاں واسطے آواز چاتی ہے۔ انہاں دی تکالیف دا مطالبہ انہاں دی زبانی سرکار تک پجوائے۔ میں ایندے اتے جھوک ٹی وی دا مشکور ہاں، اور میں اے گال وی آکھن وچ ذرا وی عار محسوس نہ کریساں کہ میرا جیہڑی پارٹی نال تعلق ہے، او پاکستان پیپلز پارٹی بیسیکلی مزدوراں دی پارٹی ہے، کساناں دی پارٹی ہے، غریباں دی پارٹی ہے، اور میں اوں پارٹی دا ادنیٰ کارکن ہاں۔ میں سمجھداں کہ ایں وسیب دے، ایں پاکستان دے، ایں پاکستان دے سارے صوبیاں دے، ایں پاکستان دے ساری قوماں دے اگر مسائل دا حل موجود ہے تاں او پاکستان پیپلز پارٹی کول ہے۔ جی بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جی ناظرین، جھوک ٹی وی ڈھیر سارے مسائل دے وچ رہ کے وی الحمدللہ مزدور دی، کسان دی، ساڈے نوجوان دی آواز بنا ہویا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آخری دم تک ایویں آواز بنا رہسی۔ ناظرین، کیونکہ ساڈے نال بئے وی دوست موجود ہن، میں چاہساں کہ اساں انہاں نال وی گفتگو کروں، اور ایں شعر دے نال میں اجازت چاہساں کہ توں محنت کر، محنت دا صلہ جانے خدا جانے۔ توں محنت کر، محنت دا صلہ جانے خدا جانے۔ توں ڈیوا بال کے رکھ چا، ہوا جانے خدا جانے۔ ناظرین، اپنے میزبان رضوان حسین کوں ڈیسو اجازت، اور ڈیہدے رہسو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔